Alojzy Nôdżel. Starëszka i krôsniãta. Bëło to przódë. Nicht z wajich nënków, tatków, strëjów, cotków, a nawetka starków tegò so nie wdarzi, czej żëła dalek òd gardu i wsë, czësto na pùstkach jedna biédnô starëszka. Òna bëła dëcht sama na swiece. Ni mia ani żódnégò òtroka, ani òtroczëcë, ani nikògò z krewnëch. Czej na białka bëła jesz dosc tëli zdrów, tej chòdzëła w las zbierac grzëbë, czôrné jagòdë, pòtrôwnice, jeżënë i malënë, żebë je w gardze przedac, a za to kùpic z krómù cos do zjestkù. W lese zbiéra téż brzid na òpôł do piécka na zëmã. I chòc sama bëła biédnô, to równak nigdë nie zabëcza ò krôsniãtach. Wiedno przed spanim òstôwia dlô nich na stole përznã chlébka na talérzikù i mléczka w szôlce. Kòżdégò dnia pòrénë chlébk béł zjadłi, a mléczkò wëpité. Ale nadeszedł czas, czej na białka sta sã czësto chòrëchnô i ni mògła so sama nick pòmòc. Leża w łóżkù, przëkrëtô rutowatą zachlastnicą, i tak do se gôda: Co terô ze mną mdze? Jô jem sama na swiece. Nicht tu mie nie przëniese nick do zjestkù ani picégò, chòc jem tak baro głodnô i spragłô. Wnym òtemkło sã wiekò òd sklepù i znąd wëparowôł wòzôk zaprzëgłi w 200 mëszów. Na wòzôkù sedzałë krôsniãta z dłudżima sëwima brodama, òblokłé w czerwòné ruchna. Nie jiscë sã, starëszkò, rzekło jedno krôsniã. Të bëła wiedno dobrô dlô nas. Terô më sã mùszimë cë òdwdzãczëc. Òd negò dnia, òd pòrénkù do wieczora, krôsniãta sã krącëłë w jizdebce, dze leża starëszka. Malinczi lëdkòwie wëmiôtelë jizbã, skrobelë bùlwë, gòtowelë pôłnié, prelë pierzã, scelëlë łóżkò i robilë wszëtkò, co do zrobieniô tam bëło. Tak bëło jaż do smiercë starëszczi, a czej òna ùmarła, tej bòkadosc krôsniãtów niosła ji trëmã na cerpiskò. Spijta dobrze.